Sahabat YKB, senang kotong jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Allah yang Menuntun, berdasarkan Mazmur pasal 95. Ayat renungan ada di ayat 7a. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, Bapa yang berkuasa di dalam kotong pung hidup. Saat ini kembali kotong datang ke hadapan hadirat-Mu, memohon tuntunan dari Tuhan sendiri lewat firman-Mu, supaya kotong semua terus belajar menjadi hamba-hamba-Mu yang setia. Amin. Mazmur pasal 95 ayat 7a. Sebab Dialah kotong pung Allah, dan kotong adalah umat gembalaan-Nya, kawanan domba tuntunan tangan-Nya. Sodara-sodara, ada seorang penggubah lagu gerejawi, namanya Fanny J. Crosby. Pada satu ketika, dia mengalami kesulitan dan dia son tau mau bikin apa, karena dia butuh uang 5 dolar. Jadi, dia hanya bisa berdoa dengan penuh pengharapan kepada Tuhan. Dan setelah dia berdoa, tiba-tiba ada yang toki pintu. Dan ternyata ada orang yang datang kasih dia uang persis sama dengan yang dia butuhkan, 5 dolar. Dia taheran-heran. Dan dia membayangkan bahwa Tuhan pung ajaib lai. Ais itu dia tulis dalam dia pung lagu. Beta son mengerti tentang hal ini, kecuali hanya percaya bahwa Tuhan yang su jawab beta pung doa. Itu yang dia tulis di dalam lagu yang berjudul All the Way My Savior Leads Me. Dalam semua jalan, Juru Selamatku menuntun sang beta. Sodara-sodara, gambaran tentang Allah yang selalu menuntun umat-Nya, inilah yang ditulis oleh pemazmur 95. Pemazmur mengajak agar bangsa Israel, bahkan kotong semua, jang lupa Tuhan pung bae. Karna Dialah satu-satunya Tuhan yang senantiasa tuntun sang kotong. Andia ko sang pemazmur bilang, Tuhan tu sama ke kotong pung gembala, dan kotong ni sama ke Dia pung domba-domba dong. Dia tau satu per satu apa yang kotong butuh. Jadi pemazmur ajak sang kotong supaya terus memuji Tuhan, memuji Tuhan pung bae, Tuhan yang sonde pernah kas tinggal sang kotong. Sambil memuji Tuhan, kotong ju harus loti kotong pung diri. Sama ke bangsa Israel, di dalam bacaan hari ini digambarkan bahwa 40 tahun dalam masa pengembaraan, bangsa Israel selalu bersungut-sungut pada Tuhan. Jadi, sambil bersyukur, kotong ju harus loti diri bahwa kotong ni ju kadang-kadang son iko Tuhan pung mau. Jadi kotong terpanggil untuk kas lurus kotong pung hidup, dan kotong jang lupa bahwa Tuhan maha baik, Dia gembala setia yang selalu tuntun kotong pung hidup. Amin. Mari berdoa. Terima kasih, Bapa yang ada di dalam surga, tuntun kotong semua untuk terus percaya dan belajar bahwa Tuhan son pernah kas tinggal kotong. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.